Dää wut mi tëë gööli kiɛ wut mi go̱o̱r ɔ ber luäŋ rɛy tëëkädɛ kɛnɛ wut mi thil gööli mi wänä jɛn kɛɛl kɛ ɣɔw nɔɔnɔ. Wut go̱o̱rɛ jɛ rɛy tëëkädɛ ɣöö bɛ yi̱ŋ tɛɛrɛ wut ti bɛ ŋa̱c kä ba ŋa̱c ɛ naath. Ɛn nhiam biɛ yi̱ ŋa̱c ɣöö ji̱n wut i̱ ji̱n ŋa. Cɛ lun i̱ ciötdu kä cɛ lun i̱ gua̱a̱ bi̱i̱ thi̱n kä cɛ lun i̱ ɣöö i̱ ji̱n wut ciɛŋa. Kɛ nhiam ji̱n ɛ ji̱n ŋa mɛ ŋa̱c kɛ ji̱ community kä mɛni ji̱n mi la gui̱c rɔɔdu ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Ɛwdɛ kä la duŋu min ku cieŋ ji̱n wut kä cual ji̱ ŋui̱n kä nɛn ji̱ community. Ɛŋu mi lätdi mi la gui̱c rɔɔdu la duŋu iŋu. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn yɛ mɛn ɛ lar kɛɛl mi a guɔ̱mɛ bɛ. Ji̱n wut teni kɛ both kä ɣöö bi succeed. Ɛ ji̱ ca näk ɛ both nyiɛth kɛ ɣöö bi both yɛ wä näk kɛɛl. Canɛ ku ben kä wut mi tekɛ gööli. Min nhiam wut mi tekɛ gööli. Ŋäcɛ gua̱a̱r nanɛ wee thi̱n rɛy tëëkädɛ. Ŋäcɛ min go̱o̱rɛ kä ŋäcɛ min lätdɛ. Ni kɛ run waŋ min kɛɛrɛ la kɛɛrɛ kɛ purpose. Ŋäcɛ min ba kɔn tuɔɔk kɛ lätni. Kä guɔ̱ɔ̱mɛ kä wut mi thil gööli. Wänä jɛn gua̱a̱r ɣɔw thi̱n ɔ. Pekni ɛn kɛ ɣöö ci ɣɔw baak. Cɛ rɛ ta̱a̱ nanɛ jäl kɛ pi̱c jap jap ɛmɛ wänä kɛn kui̱c kɛn gua̱a̱r wäkɛ thi̱n. Wut mi tekɛ gööli la tekɛ planning ti go̱o̱rɛ wä bɛ la̱t. Kä planning tɔ̱ rɔ̱ cɛ la la̱t nɛkɛ kɛ thokdɛ. La guurɛ kɛ nikɛ gua̱thkiɛn. Ɛ nyɔk cɛ ta̱a̱ mɛ cɛ yɛ la wɛɛth ɛ baŋ la kuɛ invest. Investment ciɛ wä ku invest ni money, ciɛ wä ku invest ni yio̱w. Investment ɛ thaak ɛnan ɛ te ji̱. Iku kuënɛ bok ci ku invest. Iku ŋeeni new skill cɛ invest. Mi ŋi̱i̱c ji̱ mi gɔaa mi bi ji̱ jiäk duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn investment. Wut mi thil gööli thilɛ planning ni. Tëkdɛ ku riaŋ ni ɛn kä min ci tuɔɔk thi̱n. Cäŋ ji̱ ben ɛ mɛy rɛy ca ben jiö can wä gɔmɛ bɛ wee ɣɔ̱kɛ can wä. Kä kɛn ɛ plan ba ben päri yɛ kä can jiɛn bɛ wee ɣɔ̱kɛ can jiɛn. Cäŋ ku ben ɛ nyamɛ ji̱ di̱t mi ci ben jiö ŋänɛn bɛ wee ɣɔ̱kɛ. Wut mɔ thilɛ planning ni tiak ɛlɔŋ ɣöö kuay distract. Kä wut mi tëë gööli guɔ̱ɔ̱mɛ cɛ rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ responsibility. Mi cɛ duer lat la ŋäc jɛ ɣöö ɛ jɛn la responsible. Kä wut mi tëë gööl mi cɛ duer lat la ŋäc jɛ duer mɔ cɛ bi nyɔk luɔ̱ɔ̱c mɛn i̱ cäŋ kɛl. Wut mi thil gööli mi cɛ wee tuɔɔk ɛ lat mi cɛ jek ɛ bec la bäny ɛ lat piny. I̱ cɛ ku dui̱ri duer bɛ wä bɛl ɛ nɛy ti kɔŋ. Kä wut mi thil gööli la dui̱ri duer kɛnɛ duer cɛ ku län kä mistake naan cɛ lat la nyɔk ni duer kɛ luɔ̱ɔ̱c. Wut mi tekɛ gööli lätdɛ kɛ jɛn kui̱ walɛ kä kɛnɛ kui̱ run kiɛ kɛ kui̱ future dɛ. Kä wut mi thil gööli cieŋni ɛn kɛ kui̱ walɛ kä kiɛ cieŋni ɛn kɛ min jak lɔcdɛ kä tɛth. Kɛ ɣöö mutdɛ kuayɛ ciɛ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä mutdɛ nyɔk kuayɛ yar ɛmän. Kɛ ɣöö thilɛ discipline kä thilɛ gööli. Kä wut mi tekɛ gööli ca mutdɛ ca yar ɛmän. Kɛ ɣöö ŋotdɛ la jɛn. I̱ ci ciek ben ɣöö ŋotdɛ la jɛn. I̱ kui̱c yɛn ŋotdɛ la jɛn. Wut mi tekɛ gööli la lat malɛ jekɛ. Kɛ ɣöö jɛn kuayɛ attract opportunity ni. Kä la jekɛ luth. Kɛ ɣöö ji̱n mi läti mi gɔaa mɛnɛ gɔaa i̱ bikɛ ben kä ji̱. Kä wut mi thil gööli kɛn opportunity ni kuëë luthnikɛ. Kɛ ɣöö thilɛ direction kä thilɛ plan. Kui̱ci gua̱a̱th wee thi̱n. So moc rɔɔdu kɛ gööli. Kɛ planning ni kɛ direction. Ɛ jɛn bi opportunity ni cu attract.